pherangke aphan akiro pilo. To pini nelitum pherangke athengno ahokpet alamthe kapaklang ponji pu apharman abang kepha alamthe ke lahai henlo. Kedamtang apor government pen lapen Karbi Anglong Autonomous Council angbong pen ICDS Model Sub Center Taradong Angjok Terang Village number 2 pu arong along Model Sub Center nanglelo. Laso Sub Center nelitum committee atum pen chingvaisi Deithor Basic LP School alongsi kim rang ponpo pusi committee hin hin, Deithor Basic LP School Managing Committee lapen la nangkele Taradong Angjok Terang Village number 2 ICDS Model Sub Center committee atum chingvai pen lamdon cherai pensi haladak kekimi aphan cherailo lapen alongle sitame kotha kethom alongle labangso ICDS Model Sub Center kekimi aphan hadak pek ponlo. Alo ta lahelo, kedamtang apor nelitum court alongsi Deithor Basic LP School a Managing Committee lapen nelitum ladak laso Model, ICDS Model Sub Center nangkele a Managing Committee atum pen nelitum lamrai lolo lahelo, nelitum court si affidavit dam. Kadokave affidavit lapen aron alo ateng, hala CDPO baidon atum nangkipu ateng nelitum claim pensi labangso ahem nanglelo. Anparke labangso a school mate labangso ICDS Model Sub Center kekim kerangji a contractor abangphu abangke Mongol Singh Singnar lo, nickname Rokrak pusi pu. Lasi alangli ladak kekimi aphan vanglo, bonsitame halaso ahut Deithor Basic LP School alongsi kekimi aphan vanglo, bonsitame halaso ahut longle alam kim asapso do. Sitame nelitum sitame chechaklo, Deithor Basic LP School Managing Committee lapen labangso ICDS Model Sub Center Managing Committee atumsi alangliphan chechaklo, labangso alongle alam ke nelitumsi pijutpo lapen ingsaipo lapen thang kesung elo, laso ICDS Model Sub Center ke ladaksi kim nang puta alangliphan chagun pemelo. Aphi thu abang alangli chomatha abangke nelitum a committee pen nelitum ke ladak kekimi aphan cherai et alo, aron alo, court along affidavit kadokave claim et pen aphi keklem aphan dak bor-i lapen kim dampo pulo. Bonsitame alangli aphi chomatha thu abangke ladak pen hadak terek plot nelitum committee ahin pen sitame thang kachingki kachingsai avepin pensi alangli haladak kekang adong PWD IB along an terek pon chorlo. Hadak nelitum thek am longlo, haladak kimlo kimlo sitame haladak ta alongle ta nelitum kepek ke kotha thom, haladak ke kotha isi ta ave. Aphrang kekimtang PWD IB kekim tekang, kekimtang ahemsi kethengsi keparjak. Lasi labang kechokche nelitum ahin pen chiniri abang lalo, akaprek thang alam ta lo sitame labangso Model Sub Center Taradong Angjok Terang Village number 2 ICDS Model Sub Center abangke nelitum hin hin kacherai tang, alamdon kacherai tang, Deithor Basic LP School area along mate ahin pen kepek pon kotha kethom alongle do, haladaksi kimvek ne si, chiniri ponlo. Anpar sitame pulo nelitum aman aman kedo Assam Legislative Assembly Deputy Speaker akehai Numal Momin sir pensi NOC van pusi pu, lasi neli chiniri pen pachini kangtung lahelo. Alangli NOC pidunlo sitame mesenlo. Bonsita Rokrak mate Mongol Singh Singnar abang nelitum pen thang kacherai kachingvai alamthe avepin pen hadak kepon ke lake aron karkan lapen aron ri pensi hadak pondet pusi nelitum jong ponji. Lasi government atum abangke development ahormu kepi lapen development mate nahok le kim sitame choklo, bonsita non haladak abangke kekim adim ta PWD IB si pupo ma mate ICDS Model Sub Center alongle pusi pupo. La-anchot ta kalisi ladak kepek kotha kethom alongle abangke bidi kangkoksi alang abangke aning hang ateng pen hadak pondet, lasi labang kechokche. Lasi Mongol Singh Singnar contractor akehai aphan sitame chiniri pen pachini lahelo. Nelitum pen nangchingvai pinsi nangli hadak terek pon chorlo apot lata kroilo. Nanglitum hadaksi terek pon chorlo lata kroilo, development mate nahok ta choklo. Bonsitame hadak kekim nangthu ta lata PWD IB along lata alongle kepek pame kali, alongle ta masap sewet kotha isi bak ta ave, ahem ta kim dorde. Lasi puthot klardak pen pachini thu abang lalo, halahai kekim dorde pen chenglo, haladak abangke forest o PWD IB ta kali, Model Sub Center ta kalidetpo, lasi aphrang pen nelitum kejong tang alongle ladak kacherai tang do, lasi ladaksi nangkim thu ni. Lasi nelitum ahin pen abangke thang alam chingki ketik pu abang hadak kekim abang chokche pusi nelitum jong ponlo. Chekeng ma chekeng ke. Jong itum akorte Amaron Terang mate anparta labangso a ICDS Model Sub Center President lo alangli. Alangli keningje pon ateng alam lapu henlo. Laso Model ICDS Model Sub Center la katerek pon phak abangke lake aron ke kali. Lasi labangso aphuthak Team Karbi Anglong lapen local MAC Richard Tokbi anparta EM Education in charge alangliphan sitame choningri ponlo, labangso aphuthak kelang kangkrung dun pen, jate labangso committee atum nahin le hino committee atum chingki chethan tang, kacherai tang ateng, kipek tang alongle along puthot nangkikim nangkeklem thuji aphansi choningri pon dolo. Kardom pilo. Pini dak nelitum laso amei, apherangke amei aphan along nelihin pen hini pudunji kejong dun alamthe lapu helo. Nong he jong alangli pen sitame details alam pachinilo. Halaso along sitame nelihin pen kejong dunji abang lahelo. Mane haladak development aphan abang kipi pon abangke ining arong lo, bonta asabo ining kan samse kedodun kok alamthe abang lahelo, lapen chethanlo. Haladak PWD IB along kipondet abang asabo ining pudunde doche, si haladak pen abang dak aphrang alangtum committee hini along kacherai tang along ako dak le klem thu asonte pusi nelihin pen ta jong dun, lapen chelon ta chelonle chetji ma pusi kadokave itum kadokave ta jong ponlo. PWD IB padovet lapen medical, ICDS, ICDS sub center padovet asonte lang mesen ko pusi nelihin pen ta jong dunlo. Baki development aphuthak thangnat kipudunji alam ave, mothe haladak PWD IB ta longle kethe-o kali, lapen hadak rong pen ta asabo kachedonde alamthe do, laso aphuthak masi nelitum pherangke amei pensi kadokave aphan tame pachini ponlo pusi nelihin pen ta asabo jong dun.